Daa yenn. Yiisa weiu. Ti tur burgbet nna ki sik nyun sinsuuk ni. Ki fin nan a leeb n sikin i janlaant ki soor. O chanbaa, ti tun nan ninmɔnn tan yent, ŋaan ki soor siar. Ŋaan fi yann na yee, n saa sikin janlaant. Jeems, Jɔɔnn. Jeems, Jɔɔnn, baat nan i burgbet na nna man yia, ki tan sommit. Ti kan fiti, ti nii kaa yaa. Nna ŋa. Nna jaŋa. Seetir ŋaan nyikin, Yiisa. N tee yanbɔndaanɔe. Daa tiin jaŋmaanii. Laa nyi dinna, saa sii soo niibe. Li poorpo ki u la lanpogaatɔɔ ki bi yi u Matiu. Li faa jɔɔ ki u kar lanpo diiuk ni ki gaan lanpo. Wei-mi. Ŋanne ki Yiisa do jɔɔr paak Yenmiaru ki mei Yennu mɔkmɔk nan sanyiɔk. Laa yent ki u fuont 12 nba ki u yiib toomiinba na. Simonn wunba ki u pur Piita na. Nan Andru u yɔɔrɔ. Jeems. Nan Jɔɔnn. Filip. Nan Batolomiu. Nan Matiu. Nan Tomas. Jeems, Alfeus bija. Nan Simonn ki bi yi u Seelot. Nan Judas, Jeems ninja. Nan Judas Iskariot, mɔlanfik daanɔ na. Piita nan Matiu din dukin lee ki jiin likirii nan mɔkint po, yoo nba ki Yiisa din yiim a bin wei-ɔ na. Yiisa yet a, wei-mi, n saa teenin lee. Yiisa piak nan min lee, maa gorii n toonn ki li tee linba turimi.